Basta maniwala ka mu kanaku, Mayor, lan da. Ita na! Keni boy, lumapit ka pa, keta ka, Mayor. Ita na, okay ka mu to? Okay ya mu ini, Mayor, dininan kang 20 mil ni para magpabaril, lawan ye, o. Makanyan ya katibe ing kekaming bulletproof vest, Mayor, lawan ye, o. Kaya anyang mamalengke kayu kanyan, Mayor, ala kayung tigatig maglakad king kahit palengke, lakad matatag kayu mu kasi matibe ing kekaming bayung bulletproof. Buri yung subukan, Mayor? Way, dana, buri ke. Puta masanting ya, sige, panggawa mu ku pati lupa. O sige, Mayor, baril me pa. Subukan tayu. Puta kasi balayu, bibiruan da kayu na matibe ing bulletproof vest mi. Ay, basta't barilan ke mu, o, basta king salu mu, ay damu, Mayor. O sige, ay nina. One, two. Ay, dana, nina, nanu yu? Aru, puta ka, Mayor. Aru. Aru, Mayor, ay, nina, o, pete ye rugu ing extra, maus tang pulis, a mu, ausan ku reng abe kung pulis, a mu. Nakaputa ka, e ka mamaus pulis. Doktor ing ausan yu, doktor, ali pulis. Lagwa mu. Hello, Mr. Tulfo. Wa, ing Mayor mi keni, mekabaril ya, baril ne ing kekaming talent. Wa, aduang beses nang baril, a mu. O atya ku, e mu ku sasangkanan ken. Diyos mio, Marimar. Sabi ku kasi kaya barilan ne king salu at baril ne pati atyan. Oy, lagwa yu. Ala kayu man lang first aid kit ken? Wa, Sir Raffy Tulfo, ini kasing kekaming bayung bulletproof vest. Na? Wa, pangsalu ya mu, e ne man pangatyan, tabalu kaya baril ne pati atyan. Ini rugu manis na wa ing talent mi, o. Ing sabi mu kasi barilan ke, gewa ku naman baril ke mu. Ali, Sir Raffy, kasi balu mu ining gewa ming bayung bulletproof vest. Pang metung yang balas, e ne man pwedeng pangadwa. Tabalu kaya baril ne makatidwa. Pare, nakagagaga ken, par. Tara, dala tane hospital. Tara, tara, guyud tayu. O atya ku na naman, nu ku, mipakananu na. Sir Raffy, sabian mu na ba kaya? Mangaganay keni, e. Hey? Hey? Utin, e maris na, o. A, awa sige, Sir Raffy Tulfo. Bali kasuan tayang illegal possession of firearms ampong murder ika i Mayor ne. Hey, what kasusuan yung mga to? Hey. It's a prank, Mayor! Happy birthday, Mayor! Happy birthday! Niloko ka ne, Mayor! Happy birthday po!